Jirbi iyyaa zaari jinaa kaŋ ti alhadoo, za subbaahi tayaa, woyey koy saaraa do. I koy nda ngi bande jii hew kaaney kaŋ i n'i hanse. I gar kaŋ tondoo kaŋ ga saaraa miɲoo daabu gungurayandi ka hun a ga. I huru, amma i mana ir Koyoo Isa kunturoo gar. I si bay haya kaŋ ngi m'a tee. Nga ne, aru hinka bangay i se kaŋ ga darbay naranteyaŋ goo. Woyey humbur, i na ngi boŋey sinji ganda. Aru hinkaa nee i se: Macin se boraa kaŋ ga huna war g'a ceeci bukawey ra? A sii ne ra, a tun. Wa hongu takaa kaŋ nda a ga šelaŋ war se waatoo kaŋ ra a cindi Galile, kaŋ a ga nee, kala boraa kaŋ tee Adamize ma kaŋ boro zunubantey kabey ra ka kanjandi, amma jirbi hinzantoo hane a ga hima ka tun. Woo banda ga, i hongu kaŋ Isa na šenney wey har. I hun saaraa do ka yee ka koy hayey wey deede taalibi 11 nda borey cindey se. Woyey kaŋ na hayey wey kul filla diyawey se, man'ti kala Maryama Magdala boraa, nda Tahiya, nda Maryama, Žak ɲaa, nda woyey cindey kaŋ goo i bande. Šenney din tee i se sanda hollokom šenni. I mana naanay ey. Amma Piyer tun ka zuru ka koy saaraa do. A gunguma ka fuuni, de a si dii kala kasancaa hinne. A koy nga do nda hayaa kaŋ tee boŋhawaa. Nga ne, zaari follokaa din da ra, taalibey boro hinka koy koyra-ize foo ra, kaŋ maaɲoo ti Emawus. A goo Žerizalem se haya kaŋ ga koy too kilomeetar 11 cine. I cindi i ga faajikaaray cere bande hayey wey kul kaŋ tee ga. Kaŋ i goo ma faajikaaray, i ga šelaŋ, Isa zaati man'ey ka fondaa tee i bande. Amma haya foo na moɲey ganji i ma hin k'a bay. A nee i se: Macin ga war goo ma dira ka boyray? I kay, biney maray. Affaa kaŋ maaɲoo ti Kelewopas n'a zaabi ka nee: Ni foo ti boro kaŋ goo Žerizalem kaŋ mana maa hayey kaŋ tee a ra jirbey wey? A nee i se: Macin? I nee a se: Hayey kaŋ tee Isa Nazaret boraa ga, kaŋ ti annabi. A na nga hinoo cebe nga teegoyey nda nga šenney ra Irkoy jine nda jamaa kul jine, de nda takaa kaŋ nda sargari juwalkey jineborey nda ir alwakiiley n'a noo i m'a wii. I n'a kanji. Ir na jiti daŋ kaŋ nga no ma kaa ka Izirayel feeri. Amma woo kul, nga ne, jirbi hinzantoo ti woo kaŋ hayey wey teendi. Koyne mo, woy fooyaŋ kaŋ goo ir ra n'ir boŋey haw. I biya ka koy saaraa do, i mana nga kunturoo gar. I yee kate ka nee ir se kaŋ almalaykayaŋ bangay kaŋ bayrandi ngi se kaŋ a ga huna. Ir borey jerey mo koy saaraa do. I na hayey gar sanda takaa kaŋ nda woyey n'a har. Amma nga hunday, i mana dii a. Isa nee i se: Hee, lakkal jaŋantey, kaŋyaŋ ga gay hala biney ga naanay hayey kul kaŋ annabey n'i har. Man'ti kala Almasihu ma zarabi jina, a ma huru nga daržaa ra? A sintin nda Muusa citaaboo, ka koy annabey waney kul ga, k'i fahamandi hayey kaŋ hantumandi nga ga Irkoy citaaboo kul ra. Waatoo kaŋ i man koyra-izoo kaŋ ra i ga koy, Isa tee sanda nga mma koy jine. Amma i n'a dii nda gaabi ka nee a se: Goro ir do, waynaa kaŋ, cijinoo ga baa ka too. A huru ka goro i bande. A goro ŋaadogoo ra i bande. A na takulaa zaa ka albarka daŋ jina. A n'a dunbu k'i noo. Waatoo din kul no moɲey feera, de i n'a bay. Amma a menni i se. Woo banda ga i nee cere se: Ir biney nka mana hanse ka ɲaali ir gundey ra, waatoo kaŋ ra a ga šelaŋ ka hayey kaŋ hantumandi citaaboo ra feeri ir se fondaa ra wala? Taalibi hinkaa tun dogoo din da ka yee Žerizalem. I na taalibi 11 nda borey kaŋ goo i bande gar i ga marga. I ga nee: Cimi no kaŋ ir Koyoo tun. A bangay Simoŋ se. Ngi mo na hayey deede kaŋ tee fondaa ra nda takaa kaŋ nda ngi n'a bay waatoo kaŋ a ga takulaa dunbu. I goo ma šenney din deede kaŋ Isa hunday fatta kate gamey ra. A nee i se: Alaafiya ma kaa war ga. I jiti, i humbur, i mma hongu kaŋ žin no. Amma a nee i se: Macin se war ga humbur? Macin se war biney ga šikka? W'ay kabey guna nda ay cewey, agay hunday no. W'ay taaru ka dii. Žin sii nda ham, a sii nda biri, sanda takaa kaŋ war ga dii ay goo nd'a. Kaŋ a na woo har, a na nga kabey nda nga cewey cebe i se. Ɲaaliyanoo se i mana hin ka naanay hala sohõ. I goo boŋhawey ra. A nee i se: Ŋaayan goo war kone ne ra wala? I kate a se hamiisa tonante dunbu foo. A n'a zaa k'a ŋaa jiney ra. A nee i se: Wey ti šenney kaŋ ay n'i har war se, waatoo kaŋ ay goo war game. Kala hayey kul kaŋ hantumandi ay ga Muusa ašariyaa nda annabey citaabey nda Zabur citaaboo ra ma tabati. Woo banda ga a na lakkaley feeri hala i ma faham hayey kaŋ hantumandi citaaboo ra se. A nee i se: A hantumandi kaŋ kala Almasihu ma zarabi, de a ga tun bukawey ra jirbi hinzantoo hane. De mo tuubiroo zunubey yaafaa se ga waazandi nga maaɲoo ga gandawey kul se, ka sintin nda Žerizalem. War ti hayey wey seedawey. Nga ne, woo kaŋ ay Baaba Irkoy nee nga g'a noo, agay ay g'a sanba war se. Amma war, war ma cindi koyraa woo ra, hala Irkoy beene hinoo ma zunbu war ga. Isa na borey ka koy taray hala Betani koyraa here. A na nga kabe jer ka gaara i se. Kaŋ a goo ma gaara i se, a fay nd'ey, de a zandi ka koy beenaa ra. Ngi, i sujudu a se, de i yee Žerizalem nda ɲaali beeri. Alwaati kul i goo Irkoy hugu beeroo ra, i g'a saabu.